Oh, hu ayek i taddong na asunto på'go. Oh, håfa asunto-ta? Huh? Håfa asunto-ta para på'go? Okay. Yanggen un tungo' na guaha unu ha' na såkkan para un lå'la'. Ai, di. Håfa un cho'gue? Wow. Ya guåhu fine'nena? Ti malago'? På'go. Yanggen unu ha' såkkan-hu tetehnan, håfa bai cho'gue? Mappot ayu magåhet, no? Sa' yanggen unu ha', sa' debi di hu tulaika i hinasso-ku siha, no? Sa', you know, guaha ayu hu fa'chocho'cho', sa' hinasoso-ku na, you know, para 50, no? Pat 60, pat 70, no? I tetehnan na såkkan-hu siha, no? Lao yanggen unu ha', fana'an gi... Depende sa' yanggen unu ha' såkkan-hu, no? Kao bai malångu gi 6 meses, pat bai måtai ha' gi un såkkan? Hunggan, bai måtai ha'. Yeah. Lao bråbu hao gi todu i sakkan. Okay. Yanggen unu ha' såkkan-hu tetehnan. Fana'an gi fine'nena na mes pat 2 meses bai facho'cho'. Bai na'funhåyan i che'cho' malago' yu' para bai na'funhåyan guini gi hilo' tåno', no? Bai fa'tinåsi lokkue' siha para i manmamaila' na taotao, no? Para todu i para u fanggaige despues di måtai yu'. Bai fa'cho'chu'i siha, no? Sa' hu tungo' na takhilo' ayu, yan debi di hu cho'gue antes di bai hånao. Malago' yu' para bai na'funhåyan ayu siha. Yanggen unu ha' såkkan-hu tetehnan, para ke ayu este ni dibi-hu, magåhet. Bai fanbaba credit cards. Ya bai faisen todu i familiå-ku yan i manatungo'-hu, håfa malago'-mu? Ya bai fåhan. Sa' an måtai, måfnas siempre este na dibi, no? Pues kao guaha student loan debt, kao nisisita kareta, kao maseha håfa. Bai fanaplika credit cards på'go, ya bai nå'i hao. Wow. Merry Christmas. Sa' este gift i otro, no? Hunggan. Ya, ombre, no. Sa' ti ma tungo' i bangko siha. Yeah. Ya i bangko ti tumungo'. Yeah. I bangko ti tumungo'. Lao håfa este. Yeah, bai na'båli nai i finatai-hu. Bai fannå'i. Yanggen unu ha', no? Yeah, bai fanbaba credit card, bula na credit card fana'an, yeah. Or buente lokkue' bai famåhan guma', no? Ya bai, sa' guaha insurance na yanggen måtai hao, pues empas esta i mortgage. Pues bai chagi na, buente bai fahåni si nanå-hu nu guma'-ña, no? Bai fåhan guma', ya bai cho'gue ayu na insurance na yanggen måtai hao, pues empas i dibi-mu. Ya bai nå'i si nanå-hu para guma'-ña. Håfa mås? Bai, yeah, ya maseha håfa malago'-hu yan malago'-ña, no, i manguinaiya-ku siha, no, those that I love. Bai nå'i. Yanggen malago' hao bumakasion, yanggen malago' hao maseha håfa na magågu, bai nå'i hao. Salik. Hekkua', ti hu tungo'. Hekkua' kao malago' yu' bumakasion, magåhet, kao nisisåriu. Buente bai falak Filipinas ta'lo, bai falak Mexico ta'lo, bai falak España ta'lo, bai falak Hapon ta'lo. Lao ti un simåna ha'. Siempre, no, nahong yu' esta, no? Ya bai atan i tano'-ta. Bai atan todu i bunitu na lugåt guini giya Guåhan. Hunggan, hunggan. Yan i uttimo, fana'an malago' yu' para bai in fanhami yan i familiå-ku, no? Pues ti hu tungo' håfa, bai kombida siha mågi giya Guåhan pat bai hånao guatu giya Sanlagu, no? Gi Sanlagu para bai gaige gi fi'on-ñiha an måtai yu'. Sa', ya, no, gof takhilo' familia gi lina'la', no? Sa' siha mås tumungo' hao, no? Lao, fana'an ayu ha' nu humuhuyong gi hinasso-ku, na bai facho'cho' didide', bai na'funhåyan i che'cho'-hu guini gi hilo' tåno'. Okay. You know, ayu i che'cho'-hu. Yan bai na'lalibiånu i lina'la'-ñiha i pumalu. Ya bai nå'i siha ni håfa ma nisisita, no? Wow. Para bai hu funas i dibi-ñiha, para bai hu rigaluyi siha kareta, pat magågu, pat, you know, håfa ma nisisita, håfa malago'-ñiha, no? Sa', you know. Yep. Kalan suette yu', no? Na hu tungo' na bai måtai ya, you know, siempre mafunas i dibi-hu, no? Pues siña hu, magof yu' para bai cho'gue ayu. Yanggen hu tungo' na ti åpmam orå-hu. Yan, ya, tres, bai bakasion didide', yan bai atan i bunitu siha na lugåt guini giya Guåhan sa' guaguaha ni ti hu atan, yan ni ti hu bisita. Yan siempre malago' yu' para bai gaige gi, para bai fanhami yan i familiå-ku. Sa' siempre siha mås piniti an måtai yu'. Pues, malago' yu' para bai despidi siha ya bai na'tungo' siha na ti ma'å'ñao yu'. Yan hu aksepta i finatai-hu. Yan, you know, mungnga na u fanpiniti mampos. Sa' bunitu esta lina'lå'-hu. Achokka' meggai ti hu chagi, no? Achokka' meggai ti hu tungo', yan ti hu na'funhåyan. Bunitu ha'. Bunitu ha' i lina'lå'-hu ya magof yu' na guåhu yu'. Yan, yeah, estague' i lina'lå'-hu. Ayu ha'. Gi un såkkan. Hågu, håfa para un cho'gue? Kalan mappot sa' guaha asaguå-hu. Guaha asaguå-hu. Lao gi fine'nana, magåhet, bai tuma'lo tåtte giya Guåhan. Yan fana'an kada simåna bai fanggupot yan i manatungo'-hu, diferentes na theme, bula nengkanno', yeah, bai apåsi todudu, sa' yeah. Chumilong yu', malago' yu' bai baba credit cards gi na'ån-hu ha'. Yeah. Yan lokkue' fana'an bai hu baba i life insurance para si Ollie. Yanggen guåhu ha' tumungo' i finatai-hu. Yan, yeah. Bai kuentusi si tatå-hu, siempre bai kuentusi i mañainå-hu. Yan fana'an, kalan, bai chagi pumo'lo todu i guinahå-mu, i guinahå-hu. Yeah, i guinahå-hu. Guinahå-hu. Para i mañetu-hu siha, my nephews. Oh, i mansubrinu siha. Oh, i subrinu-hu siha. Sa' si Ollie, you know, guaha gimå'-ña ha' ginen as mañainå-ña, lao i subrinu-hu siha, you know, tåya'. Pues, malago' yu' bai nå'i siha este na lugåt, like, este na condo na hu fåhan gi ma'pos na såkkan. Yeah, håfa otro? Oh, bai chumocho, bai fañocho maseha håfa malago'-hu. Sa', you know, guini, or på'go na tiempo, like, you know, hu atituyi håfa kinanno'-hu. Sa' malago' yu' bai lå'la' åpmam, lao yanggen unu ha' na såkkan na bai lå'la'. Yeah. Oh, guaha iyo-ku follow up despues di este. Oh, okay, lao, okay. Yeah. Bai nangga hao. It's Okay. Yeah. Oh, then lokkue', like, ya-hu kabåyu, pues, yeah, debi di hu udai i kabåyu unu pat dos na biahi åntes di hu måtai. Oh, malago' para un ma'udai gi kabåyu. I kabåyu, again. Okay. Ai adai. Ayu ha'. Ayu. Ilek-mu na malago', ilek-mu na malago' para un lå'la' åpmam, no? Åpmam. Håfa i idåt malago' hao para un taka'? Gi hinasso-ku pat hu tånga. Håfa malago'-mu? Okay. Para un taka'. Okay. Yeah. Yeah. Håfa åpmam para hågu? Håfa nahong, no? Okay. Nahong? Oh, kalan sangi sa' nahong para guåhu, you know, fana'an 70 ha', lao gi hinasso-ku, like, hu planea lumå'la' tinaka' un 102 pat 3. Oh, wow. Okay. 102 pat 103 åños? Håfa ta'lo? Ilek-mu malago' para un lå'la' 102 pat 103 åños. 102 pat 103 åños. Hunggan, hunggan. Håfa na 102, pat 103, yan ti 100, pat 105, 110? Håfa na 102, pat. Okay, gi magåhet, guaha retirement account, you know, gi talåya or on the internet. Then siña hu po'lu i tihu, you know, i tihu gi che'cho', yan i tihu lina'la'. Lina'la'? Aha, hunggan, hunggan. So, depende gi kuånto salåpe'-ku, gi Salåpe'-hu? Salåpe'-hu, gi tihu che'cho', like, yeah. Na sahnge i tihu lina'la', pues. Hu tutuhon i tihu lina'la' gi 108 na såkkan, fine'na. Then, you know, gi ma'pos na såkkan, hu na'didide' i tihu lina'la'. Sa' ti hu såtba as much as I want. I'm not saving as much as I want to live until. Ah, put na adahi i salåpe'-mu. Ah, or ti nahong nu i salåpe'-mu ni un adadahi. Adahi lokkue' kumekeilek-ña to save up, right? Oh, okay. Pues ti ilelek-mu na un ayek ayu na såkkan, ayu na idåt sa' guaguaha, no, salåpe'-mu. Hunggan. Ah, yanggen un taka' ayu na idåt. Hunggan, hunggan. Yeah. Then hågu? Na Kao hinasso-mu? Gof? Put ayu? Hunggan, nu annai dikike' yu', gof malago' yu' para bai lå'la' åpmam. Para bai taka' taiguihi 100 åños, pat 110 åños, 120 åños. Hunggan. Guaha kalan world record, buente. Lao depende nai sa' gi minagåhet gof ya-hu humoben. Gof ya-hu na hohoben ha' yu', no? Yan kalan siempre matulaika, no, i lina'lå'-hu yanggen åmko' yu', yanggen bihu yu', hu tungo' ha', no? Sångan i minaolek-hu yan i minagof-hu siha gi hilo' tåno', no? Sångan todu bidådå-hu kada diha. Siña. Nu, sa', håfa mås bai sångan? You know, gi familia-ku, manli'e' yu' taotao ni manmåtai hoben. Yan ni manmåtai, siña un sångan, manmåtai atrasao. Kalan mampos åpmam i lina'lå'-ña para guiya. Okay. No? Si bihå-hu, si nånan tatå-hu, måtai gi 85 åños. Ti sen biha, no? Lao guaha dos rason na hu såsångan na mampos anåkko' lina'lå'-ña. Sa' esta gue' måtai si tatå-hu åntes di guiya. Yan i che'lu-ña lokkue' yan si tatå-ña. Pues esta nu gof piniti nai si bihå-hu gi uttimo na 10 pat 12 såkkan-ña. Kalan gof mahålang ni asaguå-ña yan i famagu'on-ña. Guiya i uttimo na che'lu entre todu i mañe'lu-ña. Guiya i uttimo na lå'la', of course. Pues guaha na biåhi yanggen åmko' hao, you know, na'piniti sa' siña håhågu ha' gi familiå-ku tetehnan, no? Pat, pues na'ma'ase', no, magåhet. Pues mungnga yu' para bai taka' ayu na idåt ni esta, yanggen guaha famagu'on-hu, esta manmåmåtai, no? Pat, sa', pat, you know, todu i manatungo'-hu manmåtai lokkue', todu i mañe'lu-hu, todu siha manmåtai. Yan i manprimu-hu, ya kalan guåguåhu ha' gi hilo' tåno', no? Ya sa', nu ti sesso na un taka' 100 åños, magåhet. Pues yanggen un taka' esta 100 åños, siempre manmåtai todu. No? Pues na'ma'ase', no. Ya ti hu tungo' kao malago' yu', gi minagåhet. Hu tungo' na, you know, meggai siña hu ofresi i tano', hu tungo' na, you know, magof yu' na fafa'yo' yu' gi taotao-hu, right? Yan bunitu i tano'-ta, malago' yu' para bai defendi, malago' yu' para bai facho'chu'i, ya para bai na'kahulo' i tano'-ta. Lao ti hu tungo' kao nahong eyu gi lina'lå'-hu, no? Sa' guåhu lokkue', taotao yu', hu nisisita guinaiya, hu nisisita para bai guaiya i guinaiya-ku siha, no? I mangguinaiya-ku, the people that I love. Pues ti hu tungo' kao nahong yanggen guåguåhu ha' guini gi tano'. Puede yanggen hu taka' eyu na idåt na ti guåhu ha'. Na guaha manatungo'-hu, na guaha familiå-ku, no? Buente 100 åños yu', buente lålå'la' ha' i mañe'lu-hu. Achokka' manåmko'-ña nu guåhu, no? Buente lålå'la' ha', no? Buente manggaige gi 114 åños, 112 åños, you know? Tåya' tumungo'. Tåya' tumungo', si Yu'os ha' tumungo', no? Lao yanggen hu taka' eyu na idåt, malago' yu' na ti guåhu ha'. Ti guåguåhu ha'. Sa' hu li'e' gi bihå-hu na na'ma'ase' yanggen håhågu ha', ayu na idåt. Yan este i otro na rason na mappot, sa' esta håmaleffa gue'. Yanggen un taka' gof dångkolo na idåt, nu, sesso manhåmaleffa eyu siha na taotao. Eyi ni manggaige esta gi 80, 90, pat mås ki 100 åños. Meggai nu ti ma hasso. Guaha na biåhi ti ma hasson maisa siha. No? Ti ma hasson maisa siha. No, mungnga yu' para bai taka' eyu na idåt. Na yanggen lålå'la' ha' yu', malago' yu' para bai gaige. Para bai gaige gi halom i tataotao-hu, no? You know, para håfa yanggen esta taigue yu', no? Esta taigue i titanos-hu, esta kalan nu, sa' esta kalan taigue yu' esta, no? Gi, hunggan, hunggan. Gi tano'. Magåhet. Pues, yeah. Malago' yu' para bai taka' dångkolo na idåt, taiguihi mås ki 80 åños, para bai na'munhåyan esta i che'cho'-hu. Yanggen esta gaige hao 80 åños, esta mulå'la' hao, no? Esta, you know, nahong siempre tiempo-mu. Pues malago' yu' para bai taka' eyu para bai na'siguru na hu cho'gue todu nisisita. Ya esta listo yu' humånao, no? Esta listo yu' para bai chagi, oh, håfa guaha despues di este, no? Puede guaha bunitu, no? Ni siña ta gosa, no? Malago' yu' para bai li'e' si bihå-hu ta'lo. Yan si tatå-hu. Yan todu i manmåtai, no? Malago' yu' para bai li'e' siha. Pues buente yanggen esta gaige yu' gi 80 pat 90, håfa, yan esta nahong i che'cho'-hu, you know? Esta macho'cho' yu', esta yu' yafai. Buente hu nanangga, no, para bai hu li'e' siha. Pues, sa' guaha siha na taotao. Guaha na biåhi nu viral este gi fino' Instagram, lao guaha kalan biha na esta, you know, 100 åños. Ya, you know, ha guaifi i danges gi cake. Ya ilelek-ña, si Yu'os ma'åse' ni finatton-miyu, puede estague' i uttimo na kumpleaños-hu. Oh my gosh. Ai adei. I'm like, esta listo humånao, no? Esta nahong gue'. Pues, dångkolo na bendision. Magåhet. Yanggen un taka' i idåt ni esta listo humånao. Ni esta munhåyan i tano', esta, ya esta nahong esta lina'la'-mu ya kalan mannangga hao ha' para un kinenne' as Yu'os. Hunggan. Yeah. Malago' yu' para bai taka' ayu na idåt, lao mungnga yu' para bai såga mampos, no? Hunggan, hunggan. Yanggen esta hu siente na nahong yu', puedi chaddek. I kinenne'-hu, puedi chaddek. Hunggan, hunggan. Sa' mungnga yu' para bai masåpet, nai. Sa' puti, puti bumihu, pat bumiha. Magåhet. Hunggan, hunggan. Yeah. Pues. And na'piniti, yeah, an otro siña mali'e' hao taiguihi. Yeah. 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 Pues. Adei. Fana'an, yanggen necessary para bai nå'i hao numeru, fana'an malago' yu' para bai taka' 80. Magof ha' yu'. Magof ha' yu'. Yan malago' yu' para bai lamås, buente esta ki 100, no? Pat sientu håfa. Yanggen guaguaha taotao-hu, yan manatungo'-hu, yan familia-ku, no? Malago' yu' para bai buente ayu na idåt sa', you know, buente ti nahong yu'. Right. Buente guaha i para bai hu nanangga. Lao ti hu tungo' ngai'an para bai listo. Lao yanggen esta maleleffa yu', konne' yu'. Konne' yu'. Hu sangångani i familia-ku. Sa' guaha nai mantiu yan mantihu ni kalan ma espitåt, no? Ya ma sangångani siha, oh, ti siña un kånno' este, ti siña un kånno' enao. You know, debi di un kånno', or debi di ti, no, siña un chumocho taiguihi gollai ha' yan, you know, i ya-mu, no? Yeah. Ya sesso hu sangåni i famagu'on, i familia-ku. Yanggen esta ma sangångani hao na ti siña yu' chumocho maseha håfa malago'-hu, ti siña hu kånno' maseha håfa malago'-hu, sotta ha' yu'. Sotta yu'. Go. Let me go. Esta, yeah, esta. Yeah, puno' i måkina. Bai na'hånao gui' yu', no? Or na'hånao yu'. Make me go. Send me, you know? Sa' esta magof yu' para bai hånao, magåhet. Sotta yu'. Ya mandikike', ti ma komprende håfa ilelek-hu. Sangångani siha. Ai, if it's my time, yanggen esta orå-hu, sotta yu'. Sotta yu'. Yan na'ma'ase' sa' i mantiu yan mantiu, manmasåsapet na gi hospital, man diabetes, man håfa, you know, manmalångu. Lao sangångani siha. Yanggen ti siña hu kånno' malago'-hu, sotta yu' lai. Yeah. Sotta yu'. Manaten. Gi, yeah. Hu hasso na annai ma opera yu' nai, annai ma laknos i iyo-ku tonsils, ti meggai siña hu, ya ñålang yu', no? Yan fuera di ñålang, kalan, you know, malago' yu' nu nengkanno', malago' yu' chumocho maolek, no? Malago' yu' kåtne pat, you know, månnge' na nengkanno', kåddu, maseha håfa, no? Sa' guihi na tiempo chumocho yu' ice cream yan kalan kåddu, lao kalan ti sustansia na kåddu, no? Kalan broth ha' hu kånno'. Lao hu hasso, yan puti lokkue'. Puti i agagå'-hu. Pues masåsapet yu' ya ti siña hu kånno' i malago'-hu. Pues, ilek-hu, wow. Oh, pues, estague', no, bumihu. This is what it's like to be old. Oh. Sa', you know, puti yu' yan, you know, ti kånno', pues, ilek-hu giya guåhu, mungnga yu' nu este. På'go hu komprende håfa na kalan manpiniti manåmko' sa'. You know, ma hasso i minannge'-ña i nengkanno'. Lao på'go na ti siña ma kånno'. Manna'ma'ase'. Yeah, yeah. Hunggan, adei. Ai adei. Yeah, ayugue', no. Nice one. Hinasso-ku put. Yeah, ayugue' hinasso-ku put longevity.